People, welcome to the Politics Watch. This is Sir P. Now, today, going to be playing some more Klansman Gang Trial recordings. This time, right, or these recordings are more centered around Muma. Yes, the female Don inna Klans. You're going to hear her give you a taste of the links that she have, right, in the Jamaica Constabulary Force. You're going to hear her even go as far as to tell us seh, right, police dem get new car and she ID di car dem. Yuh see, nuff time di security forces get some vehicle that are supposed to be, yuh know, some car weh can fly under di radar, right? Yuh know, 87s don't realize a police until it's too late. Dem type a vehicle deh, right? They're supposed to be undercover. Well, there's no point having undercover if a police officer a pass on information, right, to di gang, so di gang know exactly what di vehicle look like. We now see why nuff operation fail inna places like Spanish Town. And again, this is just a taste. Not only that, she go also, right, tell City Puss seh she know who di witness is, and Tesha Miller. And City Puss, right, really a go hear it. One time, Muma haffi ask if him have a heart attack. Di Hellcat couldn't believe, right, who di witness was because him don't know seh dat man is a well-known witness killer. Him don't know seh dat man love, quote unquote, kill informer. Right. City Puss know him from back then. Dem used to do road together. A long time Klansman. Right. Which is why during di trial, Tesha Miller trial, when time Tesha lawyer ask him what people dem kill, him seh nuff. Right. Him couldn't even put a number pon it. Right. This is why mi tell unu seh di whole idea about informer fi dis and informer fi di other, man a nuh informer and bad man nuh give police information, it's nonsense. It's all about time and place and, yuh know, dem back against di wall, right? Dem start leak like a Water Commission pipe. That is why, right, di witness C4 was so unique, right? Because unlike, right, Rattus Krattus, right, C4 went, right, to di security forces and seh, "We can help unu." Dem never have no information from him. Dem never even know nothing about him, right? As mi seh, from all appearances, it look like he was a normal youth, right? Rattus Krattus situation is similar to Sammy the Bull, right? Because only people like dat a go really have some information. So di same thing, Rattus Krattus and Tesha. Rattus Krattus would be Sammy the Bull, and Tesha would be John Gotti in dat, yuh know, example mi give yuh. Right. So, yuh a go hear di moment, di time moment dem know seh she have di information. Now, before mi go into dat, right, and play di recordings, let me just say this. People have been asking me non-stop, non-stop, right, look yah YouTuber, how we can, right, help, yuh know, put a ting towards di witness dem and whatever. Right, now, mi tell unu seh, di witness dem main concern is really, right, getting dem situation in terms of dem life and where dem is changed, right, dem location. I don't know how, right, di authorities dem have di man dem a linger away inna di area, man. Right, this is mind-blowing, even by Jamaican standards. Even by Jamaican standards or Jamaican big wig standards, this is shocking. Right. But nevertheless, people still have mi know seh, right, dem still want do dis and dem still want do dat. So, dem have a GoFundMe link now. I wanna ask speed. But mi seh, I was thinking about another avenue, but dat one required, right, way more information than, right, di witness dem can give. So, right, we have di link. Right. Di link will be in di comment section. Right. Unu support all kinda madness all di time. Right. Here's a chance to support di witness dem if yuh want to. Right. As mi seh, if unu nuh interested, just move along. Right. There's no need fi get yourself involved in a long argument or a long debate. If you're not interested, nuh have nothing fi do. Right. Just keep it moving. Di people dem who been asking to support di witness dem, well, your opportunity is here. Di link will be in di description. Right. It's a GoFundMe. Whatever figure yuh see, whatever number yuh see, dat is for di two man dem and di two man dem family. In my opinion, right, it's conservative. Right, I think Jamaica as a whole, di Jamaican masses, right, I think, right, can go well over dat number. But as mi seh, we will see. People love chat and talk bout, "Well, mi want do dis and mi want do dat." Well, now is di opportunity. Mek we see who's serious. So, link is in di description. Now, let me get back to, right, mi likkle, yuh know, monologue before mi go into di recording. So, dem realize seh dem compromise. Remember, Muma tell C4 seh, right, police a tell her this, police a tell her that. So now C-TOC a hear back seh, right, there are police officers in the system who a give information. But here's the thing. Muma have nuff a di police dem pon code name. Right? And a Muma as a Muma a di police link dem, yuh know. Right? She use her female charm and get certain things. Yuh a go hear down di road from C4 that at one point she even give a police officer, let's just say, a head in life, right, fi, yuh know, get back a car weh police did seize. Yes, yuh cyaan mek this up. Right? Man go pon shooting, right? Police seize di car, right? And Muma, yuh know, help di policeman get ahead in life, if yuh get weh mi a try seh. Right? Fi get back di vehicle, right? That's going to be in a separate video. Yuh cyaan mek this up. Right? But this time round, as mi seh, dem realize seh dem compromise, right? But Muma a call nuff a di police dem by code name. So, that's one of the hardest challenge we have so far, trying to match up di code name dem. In some instances, yuh hear dem straight up call di policeman and seh him. But when time dem realize seh dem were compromise, what start fi happen now is now dem start fi play mind games pon dem. But only few man did a work undercover and we know who they are. The rest a man dem a straight up corrupt police officers. Right? Interesting enough, the individual who can sink all dem police officers, it's not C4, it's not the banker, it's not even Squeeze Eye. Guess who it is? Muma. Yes, and Muma woulda go sink all dem police officers deh. Right. Muma have di big police links dem. Yuh go hear a few examples. Right. So remember, link is in di comment section. Right. And check out di recordings. Oi. Hold on, yuh phone is dead. Phone man, yeah man. Carry di charge from last time. We put it on charger and turn it on. No, Camila call back and seh lock off. Yeah, mi see miss call. So, yeah, man. That's just that want and just. Mi nuh want nobody like her. Mi nuh too go fi bloodclaat and too bad still, but yuh are still can work with him still. Dat mi seh too, yuh know. But I just know we still... Eh? A same thing mi seh too, but mi go see what can work with him now. Yes, we can work and whatever and see. Right, 'cause sometimes some people a mind game, dem want play with people, yuh know. Oh, him haffi push out now. We nah force nothing pon him, yuh know. Eh? Him haffi push out. We nah force nothing pon him. And him haffi show out, we nah force nothing pon him, yuh understand? Yeah, man. So, I do some things yuh want and do some things movement. 'Cause yuh know, I listen the past two I boy, come here drive one bloodclaat now and dem don't know di van, yeah. Yeah, tell mi. So, the past the boy dem right a bloodclaat us. Martin Street, dat's where girl dem all is, dem with dem song yuh have to cook. See di building deh so, right a likkle building right deh so, where some cook or pizza shop is deh so. Remember, no. That's right, a likkle Lonely Cove or something like dat, yuh see name. Dat a right a club? Eh? Dat a club? Oh, no, yuh talk now. Up to Martin Street, where girl... Yeah, stuff when no, they can no, right start there, that, no, yuh... talk, yeah. So let's say over to di plaza, dat's where yuh have a likkle school upstairs. Yeah, no, it's far. Yeah, right, dat's di kind of things all dem forget it, yuh know. We nah drop. We just want something, 'cause it really make... Because, see, anything, yeah, anything, see dem, a Deli Mac, Deli Man. Eh? Deli Mac, so dat's why yuh sit down there, sit down there. Yeah, but Deli Mac push in and test, I think Deli Mac a deal. No, a long time. Oh. Never hit the one, run one, get there in the GR said. Let's tell Papa about Papa now. The list Papa feel like seh everything, and I see people dem weh get chance and ray, dem see man, turn him back, please. 'Cause boy, dem get two new ting one night, yuh know. Yeah, tell mi. Yeah, man, dem get, and dem buss up a whole heap a shot and ray. A celebrate. I talk to Fabian this morning, he said, no, the man too. Yeah, man, I mean, over deh mi sleep last night. Oh. Come tell mi, show up to mi, Smith. When mi get him phone, beg him show up to mi. Yeah, him a beg mi, try mi up there, but mi seh anything after mi come from fasting, no problem with dat. I know never fasting, no man, yuh understand? Yeah, no problem. Do dat for mi still. 'Cause I want... Yeah, but we get di money, we want di ting. Eh? We get di money, so we want go fi two ting from him. Yeah, yeah, yeah. So Papa knows everybody up and sitting. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, mi glad him alright. Just gwaan hold it, isn't it? Yeah, yeah. Most of dem, they want Dylan though, but not Dylan never over there. None of dem do over there. Eh? Dylan never, they never know. So many come back. A must somebody call police dem. No, no, 'cause mi a seh mi deh inna Greendale a walk up and down. Oh? Yes, a Greendale mi did a walk up and down, and just Greendale. 'Cause we have police up pon di border and Waterloo Lane, yuh know. Yeah, I do. 'Cause yuh know seh di same youth seh dem a fire, mi seh, yuh nuh lock gun fi di bwoy dem round a Waterloo Lane. One a dem kill last night? Yes, from here. And di house fuck up and shop still, yuh know. Eh? No, di house fuck up and shop still, so mi never touch, yuh know, people talk anything all of a sudden, yuh hear weh mi a seh? That's true, that's true. So dem can't even do pree dem weh dem must seh more while. So we nuh know when everything we a go know. But dem kill dem last time, yuh know. Right, but like dem seh a curfew dem a drop down deh. Well, a drop curfew, yuh know. We nuh really want it down. Eh? We nuh want no curfew, yuh know. But curfew di avenue, yuh know. But things can be done when mi ask yuh, 'cause a just to raid, 'cause we nah wild goose chase, yuh get weh mi a seh? Don't know why, why we thing are not gonna just spend. intelligent. That's why we nuh want to look out fi idiot. Mi deh out on di road, a see di road, look. Yeah. And then we fire dat in di youth dem. No, and one problem. One thing, we know we carry dem. Why yuh know police carry dem? Carry dem, see mi? Yeah, yeah. Yeah, man, from a pin to an anchor. Alright, a good thing dat. Eh? A good thing dat. Yeah, man, mi tell yuh, we have a police weh deh a CIB, yuh know. Him did kill one youth, yuh know, and dem tek him off front line, tek him off di road completely. But him win di case. Oh, so. But our cops from di dead, virgin, our cops, yuh know weh mi a seh? Him just, if we love a thing, can rate and be like dat, yuh see mi? True. So any little thing, him kinda show we wah gwaan and sitten, so him mek mi know. Even new red car come out wid di 088. It's 0990, 0996. Was a private car dat? New car dat. Yeah, man, private car. Yeah, man, private car dat, man. Oh. Well, a good thing we have him pon side. Yuh understand? Eh? Good thing we have him pon side. Mi nuh hear yuh. It's a good thing we have him pon fi we side. Right, mi a tell yuh, any little thing, him tell mi any little thing. Alright. So right there and then, deh so, him even nah, a do read him a sitten or whatever. Him rate di humble thing, man, yuh hear mi a tell yuh. Yeah, man, always keep a link wid him, man. That's it. 'Cause him a tell mi seh dem a let go Humble, 'cause dem nuh have nothing at all pon him, yuh know. Now, listen, dem nuh have nothing pon him. But di man seh already seh nothing pon him, man. Eh? Man, dem done tell mi already seh nothing pon him, yuh know. So all di thing, all di thing, a seh people go get somebody now look, nobody at all now look. Look for Anybody, eh? Look about dem, same one dem were in and guns dat we know. Yeah. Wid di ray, yuh see mi? Oh, oh. Dem Yeah, want, but yuh nuh know seh, yuh know, strong. Good, man. Yuh know, so strong. So, mi know seh Mark a come a road, so. Just a go and hold it and do weh we do. Just time everything, though. That's how we have to go and clean up di place and forward. Yeah, mi just wish I live mi letter. If anything, man, from if it's true, mi call fi him now, so it's maybe touch base, yeah? Yeah, man, that's alright. Alright, cool. Alright. Hello? Hold on. Hey, yuh reach deh good? Yeah, mi a go through and tek truck and tell him. Oh, no, two minutes mi left and go back Spain. Oh, mi tek off and tell him seh mi a get yuh and everything, man. Oh, very good, very good. Yuh hear back from di hungry? No, him nuh come back yet, but mi supposed to hear back from him tonight, though. More yuh seh thing bout di house stuff, mi nuh want di house gone. Yuh done know seh mi nuh like, mi don't, yeah, like, don't talk to him already. Eh? Yuh nuh tell mi fi talk to him already? Weh yuh worry yuhself for? But yuh done know, seh mi nuh want di house gone. When him call mi, man. When him call mi, a look him call mi like bout inna 10 minutes. When him call mi, mi talk to him, man. And him mek yuh start fi chat to him, yuh see it? Yeah, man, 'cause mi a go inna church, but mi a go have a phone. Have a phone by yuh, and just look out for in case anything. 'Cause mi nuh waan call, call, and nah get yuh. No, man, mi a go inna church, but mi a go have a phone, no, man. Alright, no problem. So mi can support and answer it, yuh see mi? Alright, no problem. Mi a do dat fi yuh. Alright. Alright. Dem a walk and antagonize di bloodclaat people, yuh know. Yuh know, seh, heavy, yuh know, heavy. When di motor go one shop, and go to di woman and seh, "Done, seh." Like di woman a tell him seh, "Yuh waan dash to mi bumboclaat, yuh know, nuh ramp wid di money." Di man a go ask di woman, "I want pay him." If yuh want, yuh have to lock up di shop. Oh, God. Di man a tell mi dat, mi a seh, den a Sean dem, a Sean him people, but nobody nah go like yuh, Parry. A Croft dem, yuh know, 'cause yuh know mi nah set program out pan di front deh so, out a border deh so, wid di taxi man dem, and mi did a run some program wid boy, couple Yeah, can I coulda save and collect money, yuh know. Food shop weh dem sell food store, weh dem call it, grocery store. And di man dem nuh interested fi do dem deh sitten, yuh know. Chinese place and dem sitten deh, and man dem a tell mi bout one order. Mi a seh, "Yuh mad, nuh fi which side it deh pan." Di man dem nuh deh pan dem sitten deh. Dem nuh want dem set no program. A man dem want a call and a give dem money, and dem is no bloodclaat paddy fi a live dem way deh. Yes. True, man. Mi alright, yuh know. Yuh a come call mi. Yuh seh nuh fi call mi sister same time. Same time fi call mi sister and seh area. When dem call yuh, man, just tell dem yuh a go pass on di message, or dem give yuh a number weh dem can send on. Dat mean seh if a dem get to yuh, wi have a link pan dem straight. Dat wi want, man. Link pan dem straight, man. As mi seh, mi a get Ezzy number, man. From mi get Ezzy number, mi a get di number, yuh know. And also, mi can get fi number a jail same way too. Unu seh no, Brown. Yeah. A who Agus dem a, come, Agus dem nah seh nothing, yuh know. Who Agus dem a di Agus a link wid? Agus alone, Agus alone quiet right now. Mi seh it must a Baba nuh quiet too, 'cause mi seh Baba is quiet, yuh know. Tell my thing. I tell my thing, Baba deal. Yeah. Oh. Agus alone, mi nah hear nothing about Agus is a man, 'cause dem a seh, him did a seh him nuh know Agus and Baba deal wid, 'cause now dem a seh dem a deal wid him thing, but Baba, fi him thing, Baba sign in too right now. Yeah. Since Papa get old, yeah. Him go pay money, yuh know. Mi a show yuh, one time mi pay $60,000 wid my money. And dat when time mi deh pan Minister of Justice. So mi have face fi work. Remember, Papa seh to mi seh dat a when time dem seh dem want take di murder sitten offa Ray. Mi couldn't wait fi Papa nor nothing, and mi just get di pay. Papa seh, "More, yuh shouldn't have, no, yuh can't take it, yuh shouldn't do dat." Food go up, go eat, man. Remember, eh? Remember night and yuh carry one Island Grill food go up deh, go give. Dem a seh, and di man call mi pan di bus, and mi turn back, go inna Spanish Town, and den mi go draw di money, and den mi turn back and go buy di food and go inna night, and mi just hear him now after mi call him, yuh know, and seh to him seh, "Mi want two grand fi di money. Mi have two grand, mi want two grand more," yuh see mi? Mi seh, "Mi want two grand more." Him seh to mi seh him nah, him nah, no. When him seh anyway, him man a forget di food. Yuh know, go ask him seh, "If mi a go inna hours a night?" And mi seh, "Wah yuh seh?" Mi seh, "Wah yuh just seh a while ago?" "Oh, mi a go reach." Mi seh, "Mi a go out a Spanish Town and mi a go take a taxi." Dat time mi a seh to him seh fi use fi him taxi man fi carry mi. Ask Papa. Mi give him two big bottle, two big Island Grill cup a juice, one big bottle a water, and him food. And mi make sure ask him put extra rice. Yeah, man. Mama. Yuh get mi? Mi a seh, "A work mi a come from inna Friday, den go and cook and never get a lunch." Di taxi just carry mi. And him send pray fi God and tell mi as a woman seh, yeah, well, mi fi mind weh mi a do, mi fi watch my back. Watch my back, mi nah watch back, no, nothing come at yuh, 'cause mi a go wid faith and go wid God. And if mi never have love and faith inna mi heart, mi a tell yuh seh mi gone a jail too. But God seh somebody fi deh fi have a humble back. Who get bail and can't come out a jail and dem sitten deh. Di bad mind is hungry. See di youth. What dat shit stop saying? Plan to mash up his road. Jah Jah. Bro, as mi tell yuh seh, yuh know, mi just want real second, yuh know. Eh? Eh? I seh wi have to second. Yeah, man, no, check up myself, yuh know. Whole heap a things. Den I sit down, whatever, yuh see mi? What if I don't write something? I agree to thing dat. Mi never see, mi never see a place where and a man up and running back so quick. Quick, quick. Quick in no time, which apparently can seh him never been taken. Yeah, yeah, mi a tell yuh. Hello, sir. Man, mi seh, bro, mi seh same man dem. Linda same man dem write up Tesha. Yeah. Tough Top Boss. Den him write up Tesha. Den dem paint out inna black. Den him write up James. James, David Hines. Well, den dem have up a nail, three big nail over each name and painting. What yuh put up? Yeah. Confused, den confused. Three big concrete nail and nail in his name dem. And him name dem paint out already. Dem alright, man. And yuh know seh dem a seh, woman dem style dem. Mm-hmm. And dem tell And dem no so. Help to nothing. And dem tell dem so. So I do just down here so my foot in and do just quiet like mi a tell yuh seh. Hey, yuh know, sit, hey, mi stand up him and have a look, Quiet man. Mi see him and a look fi see him. Mi come out a morning time a look fi see him, himself, like him pass. Don't worry. Huh? Yeah, yeah, send it, man. And a 1 week, yuh know, eh? Send it. Move from deh. He left him over di building weh him did deh. Over outside him did deh. Him and him did work here. Oh, mi a seh must seh him fall, him belly bottom a go bun him. Eh? Him belly bottom a go bun him. And den him a dead fi hungry, yuh know. So, Him name dis. That's right. Him a cut off him head himself. Yuh figot? Dis same shit, so him a cut off him head himself. Eh? A seh, yuh know, a hear di chat deh. So, So him a cut off jail and him come a road. Him might eat himself. So di, Woman do what? Yeah, send it. Oh, weh yuh seh man do? A did dis process, so. Seh him a cut off jail himself and him come a road. A did di, what about dat? Process, so. Yuh don't know. Mi see, mi see. A two time big. Him go weh Thompson Pen got seh. Cook send him to man fi money. Mi, Crocs. Dat time wid di blood clot, dem a hungry. So when di man call and seh, "More on di day," weh seh, people a ask seh if Crocs send him go to man fi money and Crocs have a man number direct. A box up, a G box him up, 'cause man seh, "Crocs, mi a nuh call, a prove, mi a prove mi wrong, 'cause mi know yuh nah do dat, yuh know." So mi and Crocs nah go to him, man. A Val. Wi need man fi go to Val, mi and Crocs, inna night, yuh know. Oh. Dat's why people deh jam up to man. Memba, him get job in deh. And man, him a go bury him. Not a big people. Di man haffi box him up. It's certain big, Come in, a wah kind a style dat? Certain big team weh deh, so a get a trouble now. Dat's weh him chat deh. But Papa, Yuh would have dem gwaan, man, why dem a sorry? Man, Dem a go, people. Dem a mash up di young girl. One bag a talking. Who a mash up di hungry? Dem just see dat chat up of him mouth, man. When dem just a hype. But, him, but, yuh know, in silence, so. A dat mi a wonder, mi can. No, but look here, so look who tell mi seh Dida deh a jail too. Who? Who? Dida. Somebody tell mi weh him is. Bombard. Yeah, man, in dog dem, in dog dem, man. In dog, in charge anti-gang, yuh know. Him get. Mi feel Him charge long time and deh pon bail pon it. No, yuh know, yuh know, Deh pon bail, yuh know, deh pon no bail. Him never deh pon no. No. No, look at. Eh? Puss. Yeah. Eh? Him get hold. Him get pon bail, yuh know. And den dem stop wid anti-gang after, yuh know. Yuh think wi know dat already, send dat jail. In charge, Oh, yeah, mi have to. Please. Yuh know, about 2 years now him in charge of anti-gang. No. No, man, a got a 2 year number deh. A wouldn't be dat road, di bwoy, di bwoy, dat road, a got di fuck, yuh know. Yeah, man. Yeah, but him did deh down jail. Di bwoy dem circle mi, di bwoy circle mi inna January, yuh know, before Umber get hold, fi kill mi down high school, yuh know. Memba, memba yuh tell mi. Ah, what? Yuh tell mi. A nuh seh a state of emergency, never go a jail, save mi. Den dem hold him and let him go back. Him did deh, yeah, man. And him did deh a MoBay one side, weh him did all picture, di batty bwoy and one likkle brown gyal. Yeah. And deh down a MoBay. Him come back, man. Him come back long time. And get hold on pon. Still never did hold on pon him too, man, and let him go, man. And him seh a dem James dem hold on pon him and let him go. Dem name, must be one name Mackenzie. Yeah. Him did hold on pon him and haffi let him go back. And finally let him go back, den hold on pon him. If dem hold on pon him, him may get let go. Yeah, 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 yeah. But him nuh deh pon no bail? Eh-eh. Anti, no, man. Bail again. Di thinking a bail him deh pon every time dem a let him go. So. No, man, him don't pon no bail, man. A whole heap a dem, a whole heap a dem from dem out deh, deh deh now. Yeah, nuff man get charged for anti-gang. Nuff man. Oh. Yeah, 'cause sitting deh inna, and little boy deh, Dylan, inna cell with about three a dem inna So weh yuh seh, Dylan not charge yet. Him supposed to charge with Marcus. Yuh know, But mi seh charge with Marcus. Yeah, man. Marcus, that's di only charge him get. Yeah. So what on it? But so CJ charge wid Hombre? No, wi don't know him charges. Wi have to go to court to find out. I wonder if a sham. Because dem tell mi dat not in charge, yuh know. Charge, charge him, yuh know. Yeah. Eh? Haffi wait till him go a court to really find out what is what. I tell yuh, Hombre a go. It's di 23rd. Di 23rd, I'm going. Yeah, that's why when I talk about it, when I tell dem about di 12, mi a seh, di 12, di 13th. Gina, yeah, that's di 23rd. A 13 yuh tell mi. So dat mean seh dem, but all right, look here. If Hombre come a yard, yuh know, so yuh see Hombre, dis wi do now, 'cause yuh waa have to go on some strong fast and prayer, yuh know, 'cause yuh have to come out. And dat weh dem seh. So weh dem a do, dem a release him and him haffi know seh him just tek weh himself. That's, and enough. Wi deh pon di ground same way, yuh see mi? Yeah. Yuh know, Yuh know, and wi nah trust nobody fi seh wi have him out deh inna apartment, yuh know, bother with just about one or two somebody, yuh see mi? Yeah. Nobody. And I tell him haffi do fi himself. Stay pon di floor. No. And dat mi a tell yuh. Yuh nah mek nobody at all know weh him deh. Simple. Eh? Yuh nah mek nobody at all know weh him deh. Yeah, man. I think Yeah, but yuh can't mek nobody, nobody know weh him deh. Hmm? No time at all. Yuh know seh anybody know weh him deh, it haffi be di closest somebody who knows at di same day. Yeah, man. Nobody nuh need to know. And him know dat already, yuh know. Him know seh mi no nonsense when it come on to him, yuh know. He's a no nonsense person. Yuh get weh mi a seh? Yeah. 'Cause nobody can't, not supposed to know. And that's why I'm so upset wid him. But den a God, these things have to happen. Because yuh see, if dat never happen, wi nuh have him, him and dem round him, him and dem deh somewhere wid some liar people and dem kill him. That's what I'm saying, yuh learn. Time out. That's weh mi a seh, blood. Learn, him learn, man. Him learn, yuh know. Yeah, man. Him learn. Him learn. Him learn, but a God mek it happen because him have di people dem round him and him too loyal to dem. Him want chat to mi now? So him learn. When mi did a tell him, him a old man already. Yeah, I was like, Learn. No, man, if yuh feel like seh that's your nature. Yuh just know seh yuh want to kill some people, but yuh nuh understand seh when yuh always see things, Father have mercy. My drop on him face, wicked man. My drop on him face. Den di time I witness plantation. Who dat? Yeah. Send mi dat road den. Hold on deh. Hold on deh. Yeah. A police mi get dat from, yuh know. Send mi dat. Five minutes. Yeah. I see place, di place of safety weh him deh. A same place weh di church, ya so. Yeah, weh mi a seh now? Lawd, yuh know mi a hear di argument. And now di name weh dem a call mi, I seh, mi nuh know dat man deh, dem a seh, yuh a madman, yuh a foundation, right? Yuh haffi know a man, but No, but yuh must remember, now, yuh must remember that they will not call di right name. Oh, Lawd, that's, 'cause him supposedly, yuh know. But him haffi know seh him, yuh know, because him haffi know seh him and him did deh. So, yuh know, so, no? Oh. So yuh never know dat, Brown? Tell mi truth. Him Brown? Hello? Nah hear him. Deh pon di line. Hello? Deh pon di line. No, him deh. A heart attack yuh get through dis. No, no, no. Him drop off, yuh know. Eh? Yuh drop off. Mi a try call him back. Yeah. Come here. Mi nuh know how it cut off. Yuh put it back. Yeah, it is going to blood flow. Hello? Yeah. Yeah? Man cyaan touch yuh phone. What one? Yuh never know now, though. Yeah, yeah. Yuh never follow us again. Yuh never know. Hello? Yuh know which part Dodo sister dem live? How shall I live? Dem live a Saint Thomas in front one church. Mi woulda haffi try tek dem a picture. Yuh haffi try tek a picture deh, 'cause mi nuh, mi nuh be here and corner yah so. Yeah, man. I get di picture and mek it. A mi yuh seh a Saint Thomas dem live, yuh know. A Saint Thomas and dem, man. Yeah, mi a seh, Yeah, man, but a my witness, man. Di head weh mi have, how di fuck mi nuh figure out seh a him, 'cause one night time mi hear seh him bust mi appeal and him still down deh, and mi a seh bust appeal, but when yuh bust appeal, dem nuh mek it, yuh know, dem nuh mek yuh spend an hour over, yuh know. No, man, yeah, man, sometimes, yeah, sometimes, yeah, yeah, sometimes, so him a di witness, so dem did haffi tek him, but dem tek him out a prison fi true, and have him a place of safety. Oh. And a Miss Stephanie a tell yuh dat. Yuh nuh haffi talk two times. From yuh seh dat one time, mi figure out any fucking thing. Yuh nuh hear mi seh? Mi wonder how dat pass mi, how mi nuh. 'Cause yuh nuh know seh, yuh nuh know seh mi call him maybe 3 weeks before Gwala dead. Yeah. Like mi a drive past and mi see Gwala, but true mi normally pass dem. So mi stop, 'cause mi nuh want dem feel like seh mi a bring a vibes to dem. Yeah, yeah, mi have dem on a premium, so, but yuh nuh want show it. So mi stop and mi seh, "Wah gwaan?" Mi seh, "Bwoy, G come and devil link mi or whatever." Him seh, "Yuh want him number?" 'Cause him deh ask mi fi it. And mi seh, "Yeah, man, shot him number to mi." Him seh, "Don't give nobody number no more." Mi seh, "Mi, Daddy, so mi hear couldn't go tell mi dat." So same time now, mi call him immediately, and him a seh, "Bwoy, Mumma, yuh know seh mi haffi go come give yuh a page." But him a seh, "Yuh nuh deh pon yuh base and whatever." Mi a seh, "No, yuh know seh inna Kingston deh mi live and whatever." So same time now, him now a seh, him a seh to mi seh, "Bwoy," him nuh really free up fully, 'cause choose part him deh and whatever, but him a mek sure seh him give mi a page and him thank mi, 'cause yuh know, through di corona pandemic and place, mi seh, "A fuckery," because a true a di hombre, yuh mek mi know him too, yuh know. A yuh link him on to mi, yuh know. And nuff likkle movement mi move fi dem weh mi nuh even move fi yuh, so yuh know, bro. Yuh understand? Anytime him call mi and seh, "Steph, ray, a di first 500,000 a mi put pon mi hand and mi carry down a Valerie go give Valerie." Yuh understand wah mi a seh? Remember, man. And den yuh come now and rise up. Mi see mi a go a country, and yuh seh yuh want a visit. And mi seh, mi call Gwala, mi seh, "Go to dat somebody and mek dem give yuh 5 grand." And yuh get yuh 5 grand. Mi nuh deal inna way, 'cause true mi seh, "Bwoy, a hombre," mi nuh deal inna way. And at di end a di day yuh come, and yuh sit pon di hombre dem kinda way. Yuh cyaan deal wid people so. And inna di long run, mi a tell yuh seh, a mi likkle bredrin, and him just know, and him a go a likkle youth. Him want a hype, so eventually him a go tek side wid di hombre. Yuh see, a Blackman a only man never pass mi. Blackman a go a visit, and mi inna mi cell a sleep, and a man can wake mi and seh, "See yuh bredrin a shout yuh." Anytime mi hear a man shout mi, a one man alone shout mi. Man never show mi no face. Mi never hear seh man seh nothing bad bout mi, nah. No, sir. Also, look up. I look dat way, I look dat way when yuh hear from di man. Mi a talk pon Tesha days. Oh. Everybody rise up and a lick out and a mek di, a only man dat pass and hail mi. A only man dat pass and hail mi and fire kill dem, yuh know. Di life, life a one fuck up cycle, but yuh haffi just study it, and yuh cyaan wrong. No time yuh cyaan wrong. Right. True, man. Yuh see dem a double cross, and it inna dem blood, all a who yuh see tek side and tek cross di counter, it inna dem blood. It inna dem blood, dem a corruption. It inna dem blood, dem cyaan do better. Dem man deh have a mind a dem own, a genetic ting dat inna dem gene. Yuh haffi deal wid dem one way. Sure. Yuh cyaan deal wid dog like how yuh deal wid John Crow. A two different kinda bloodclaat, two different species a vulture. Dog walk and hold down head and nyam rubbish. John Crow fly and hold down head and nyam rubbish same way. But a two different species. John Crow, dem tell dem dog. One deh higher, so yuh haffi deal wid di John Crow pon a higher level dan how yuh a deal wid di dog. When yuh a go fling stone and lick di dog, yuh haffi shoot di John Crow. Yuh see mi? Yeah. Pussyhole dem a foreign, man. Don't be haffi deal wid dem like how Bulbie deal wid dem. Yuh deal wid dem good. Yuh have too much sympathy fi dem, man. Yeah. A long time mi a tell him, man. Yuh fi wicked, mi a tell, ask him. Every time mi a tell him seh yuh fi wicked. Yuh haffi wicked. Yuh know, pussy haffi fraid. Dem nah seh dat a one bloodclaat fear weh a drive inna dem. Dem nuh fear kill yuh. Cha, cha. Yeah. If yuh see yuh, yuh and dem can meet anywhere, any North Coast, anywhere unu see dem. Yuh nuh haffi see nobody far. Yuh nuh need fi look how long him a live without people. Yuh see all mi? Look how long mi deh yah a live without bloodclaat some people. Mi cyaan live without dem fi di rest a mi life. It nuh fly through yuh mind inna a split second. If yuh gonna come back pon di road from morning? Him jump off a road already, man. Eh? Him come and jump off already. Oh, him come and jump off. Yeah. It's like a dead, him battery dead though. Oh, so another two battery send go again? A one battery mi have, yuh know. Never have no two battery. Sorry, yuh never link mi, man. Now what kinda phone? 'Cause we supposed to still can get one, eh? Him flashlight nuh out deh. Yeah, one a man, di bwoy dat tek too long fi send him things. Yuh want dem? Yuh want dem? How long, how long mi give yuh phone? What kinda phone? A Nokia. A new flashlight phone dem weh use USB? No, another one deh. Long time one dem? Yeah. Oh. Dem battery dem still can get still. Dem battery dem last long too. Yeah, man, dem nuh. Let mi get dat one deh. Jail phone, a jail phone dem deh. So mi coulda get one a dem battery deh. Dem have link a phone, man. Phone, man. Yeah, man. Long time now. KGs, one a dem mi a go find. Yuh will still get yuh battery, man. Come here, go down a phone place tomorrow. Yeah, man. Yeah, man. Dem still even sell too. Dem will carry dem in with yuh. All dem phone deh a real bush phone, a farmer and jailer use dem blood clot phone deh, yuh know. Puss. And that's why mi phone deh, 'cause mi a complain about battery. Yeah, yeah, yeah. Very good. Yeah, man. Use dem out, dem mi coulda run deh so, and mi coulda run deh so. And then the next time mi know seh things that mi have dem in my palm, mi coulda fuck dem up, mi never fuck dem up. A joke thing in the pan, man. Yeah, mi a seh. Watch wah a gwaan. A set yuh a set dem and fuck dem up. Wi don't want dem feel like wi want send dem pan di road. Di easier fi wi just have dem sit down and a feed dem and mash dem up. If yuh a send dem pan road till dem dead, wi a go shoot dem and mash dem up. Yuh understand mi a seh? Wi nuh want dem a pussy and wi business fi know nothing about wi, none a dat, and dem quit. And wi just a go and rap wid dem so till wi ready fi draw dem. Simple as that. Yuh see mi? Yes. Dem just gone missing. Dem just missing. Nobody nuh know nothing about dem. A just dem kinda program deh wi haffi work pon. Nobody nuh know nothing. Wi nuh fi get beat up wid dem pussy. Nobody name nuh fi call inna no mix up, but wi know but dem a batty man, yeah. Dem nuh have no value inna life, yeah. No value dem nuh. Dem a lick out pon sitten and still a run go back to it. Yuh nuh see dem a go and, oh, yuh fi go blame people fi yuh own mistake. Oh, yuh add an international minute. Yuh know mi never up to that yet. Sure. Bro, no, yuh add an international minute. I see 147. A Lime mi have, no? For For what line? No, Digicel. No, mi nuh know about. No, mi nuh know about that. Yuh know what Digicel? Lime mi use straight. Lime mi use straight. Now, when Lime a give problem last time, mi get too big and go on the internet with the Digicel. Mi never did know how to buy. Check, and check. Mi seh, "Yuhself, dem sell minutes and megabyte, but a megabyte alone mi buy." Mi can't even check all the megabyte when mi sit mi down and take off the little cell. Digicel and cross. Oh, mi find it, man. Yeah. Alright, let us do what we do, do what we do, yuh know. At the end of the day, the one that did it for free and we are morning time. A morning time, yuh haffi slap him up, man. That's a different thing, yuh know. Man seh mi come a road, him nah pet nobody. Yeah. Yeah, yeah. So mi like hear when him talk. Yeah, man, man seh di name call, him get it. Di man seh nah play with nobody. Yeah, man, nobody, man. Man seh just like when di man take it over, a seh him a drop it back pon dem. Can go too. Eh? Him seh just like when man take it over. Man seh a seh him a drop it pon dem. Him call, him get it. A seh him haffi do it. Him play with dem, him a have problem, man. Mi tell him all the while. And then, yeah, man, and then come back come play dem, and that a reach him again, man. Still one. Dem done show dem colours already, yeah, pal? Yeah, we nuh want no friend from dem. Yeah, we can't hold back nobody. So new video fi deal with. Some little boy we nuh know what a gwaan, and we haffi instruct dem and grow dem in our thing. Cause youth dem a di future. When yuh a deal with old boy, a whole heap a problem. We have corruption and styling and yuh a beat round bush and yuh nah deal with mi straight. Yuh nah deal with mi 100. Yuh haffi a deal with man and know seh, yo, yuh devoted to this, your daughter where yuh, a your career this. No man nah go a road go look no side fi we bother fi side dem and sitten. A what the bus stop alone, everybody a depend on. So, yuh know, yuh haffi go come under pressure, yuh know. Cha, cha. Open the thing till we chat inna morning, yuh hear? Yuh know? Bro, yuh can drop off, man. Alright then, tomorrow then. There you have it. Very, very telling. Right? So we can see why nuff operations fail in the JCF. Right? Nuff a di security forces, nuff a di police officers dem. Right? They're basically gang members too. Right? Anyway, Patreon squad, big up unnu self. Yeah, yuh done know. More life. Vulture squad, see you circling. Bless.